Terlebih dahulu ulun mintakan ampun dan maaf jikalau ada nanti di dalam penyampaian ulun ada kesalahan dan kejanggalan. Minta reda, minta halal ulun kalau ada kesalahan. Ulun hanya manambahi yang dibacaakan oleh kawan kita tadi. Sejarah singkat tentang Ratu Umi bin Sultan Sulaiman Rahmatullah. Ratu Umi banyak memiliki gelar. Gelar di antaranya adalah Ratu Halimah atau Ibu Besar, Gusti Kacil atau Ratu Umi, atau Ratu Sarip Negara. Adapun silsilah dari ayahnya yaitu Ratu Umi bin Sultan Sulaiman Rahmatullah Karang Intan bin Sultan Tahmidillah Maruhukum Keraton bin Sultan Tamjidillah Maruhukum Keraton bin Sultan Tahmidullah Maruhukum Keraton bin Sultan Tahlilullah Maruhukum Keraton bin Sultan Saidullah Maruhukum Keraton bin Sultan Inayatullah Sungai Kitano bin Sultan Mustain Mustain Billah Tangkas bin Sultan Hidayatullah Kuin bin Sultan Rahmatullah Kuin bin Sultan Suryansah Kuin Banjarmasin. Adapun saudara sebapa seibu Sultan Adam Al-Wasiqu Billah, Pangeran Husin Mangkubumi Nata, Ratu Haji Musa, Ratu Salamah, Pangeran Perbatasari, Pangeran Sugeng Anum, Ratu Kartasari, Pangeran Tahmid, Pangeran Mahmud, Pangeran Kusairi, Pangeran Hasan, Ratu Marta, Pangeran Muhammad, Pangeran Ahmed, Pangeran Wahid, Pangeran Tosin, Pangeran Sigosari atau Adipati Kalua, Pangeran Dipata atau Adipati Barabai, Pangeran Hamim, Pangeran Fadil, dan Pangeran Kasir. Adapun saudara sebapa seibu yaitu Pangeran Brahim Wijaya Kusuma, Pangeran Ahmad atau Adipati Kandangan, atau Ratu Mas'ud. Pada saat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari sebagai mufti Kesultanan Banjar, maka sekaligus beliau diminta oleh Sultan Sulaiman Rahmatullah pada tahun 1795 untuk menikahkan anaknya. Pada waktu itu Kesultanan Banjar masih dijabat oleh Sultan Tahmidillah bin Sultan Tamjidillah, yaitu pada tahun 1778 sampai dengan tahun 1808. Ratu Umi pada saat usia kurang lebih 17 tahun menikah dengan Syarif Husin bin Awad Bahasyim yang usia kurang lebih 20 tahun. Syarif Husin Bahasyim anak daripada Pangeran Syarif Awad Bahasyim dengan Ratu Salamah Ratu Nata Kusuma binti Sultan Tahmidillah. Pernikahan dihadiri oleh para pembesar kesultanan dan kesultanan, para pemimpin besar agama, masyarakat umum di wilayah Istana Kesultanan Banjar pada saat itu di Martapura. Acara pernikahan berlangsung dengan hikmat dan meriah. Adapun dari hasil pernikahan Ratu Umi binti Sultan Sulaiman Rahmatullah dengan Pangeran Syarif Husin bin Awad Bahasyim pada tahun 1795 Masehi, menurunkan juriat Bahasyim yang ada di Banjar, Hulu Sungai, Kandangan, sebagian yang ada menyebar di Kalimantan Selatan. Anak-anak daripada Ratu Umi dan Syarif Husin berjumlah sembilan orang, yaitu Pangeran Syarif Umar Bahasyim, Pangeran Syarif Idrus Bahasyim, Pangeran Syarif Abdullah Bahasyim, Pangeran Syarif Ja'far Bahasyim, Pangeran Syarif Hasyim Bahasyim, Pangeran Syarif Thaha Bahasyim, Pangeran Syarif Abdurrahman Bahasyim, Pangeran Syarif Muhammad Bahasyim, dan Ratu Syarifah Fatimah Bahasyim. Setelah wafat Pangeran Syarif Husin bin Awad Bahasyim di Karang Intan pada hari Senin 24 Rabiul Awal 1230 Hijriah atau bertepatan dengan 6 Maret 1815 Miladiah. Setelah itu beberapa tahun kemudian Ratu Umi meninggalkan Karang Intan bersama anak-anaknya. Anaknya Beliau menuju Kandangan untuk menemui ibundanya yang bernama Nyai Siti Gading, istri Gading, istri Sultan Sulaiman Rahmatullah, untuk menghindar supaya aman dari pengawasan Belanda, untuk menyelamatkan keturunan juriat Pangeran Syarif Husin Bahasyim, sekaligus menetap di wilayah Wasah sampai akhir hayatnya. Ibunda Ratu Umi yaitu Nyai Siti Gading, asli orang Wasah, Kandangan. Ratu Umi wafat pada hari Ahad 9 Zulkaidah 1232 Hijriah, bertepatan dengan 21 September 1817 Miladiah. Dan demikianlah, dan dimakamkan di Alkah Keadipatihan Kandangan, Kesultanan Banjar, yang sekarang bernama Desa Wasah Tengah, Kecamatan Simpur, Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Demikianlah riwayat singkat Ratu Umi binti Sultan Sulaiman Rahmatullah, istri dari Pangeran Syarif Husin Bahasyim, yang menyelamatkan anak-anak dan keturunannya hingga sampai saat ini. Semoga sejarah singkat ini bisa diambil hikmah dan manfaatnya untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Billah minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.